إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد. Хириял диналъул вацал, нилъер уже чамалиго хутӀба инеб буго хулукъалъул бицун, тӀабигӀаталъул бицун, гьанже гӀемераб жо бачӀого. ТӀабигӀаталги хулукъалги гьанже гӀемераб жо бачӀого, диналъул вацал. Гьеб бачӀого букӀиналъ буго нилъер гьаб, цинги моцӀги хадуялъги гьелъул рахъалъ бицула, жеги лъугӀизе лъугӀичӀого. Жакъасеб, иншааллагь, бицине буго, гьелда цебе щиб букӀана нилъеца бицун. Амма гьелда цебе бицун букӀана нилъеца мацӀ гьабиялъе, мацӀ гьабизе хӀарамаб букӀиналъе, мацӀ, цинги гьединаб сплетни распространять гьабизе гьеб жо бегьунгутӀиялъе, гьелъул бицун букӀана нилъеца, иншааллагь. Жакъасеб буго, диналъул вацал, нифакъ, лицемерство абула, нилъеца кӀигьумерлъиян абула. Гьеб двуличие, цинги кӀиго батӀияб мацӀ, кӀиго батӀияб гьумер чиясул букӀин, гьеб жо щиб жо, диналъул вацал, гьеб буго гьабицо. Цо-цо ккезе бегьула, лицемерал иш гьаниб бицине ракӀалда. Цинги нилъер къваригӀел темаялъ бигьабилан. Ну, асхӀабзабазе къваригӀел букӀун буго гьеб. Ибну МасгӀуд радияллагьу гӀангьу, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам мунафикъзабазул цӀарал рицидал, гьелдаса рехун ругел асхӀабзаби гӀадин, официально ругел, гьенив гьоркьоса ругел мунафикъзабазул цӀарал рицидал, ГӀумарас радияллагьу гӀангьу вазе вачӀун гьикъула, Ибну МасгӀуд, жиндир цӀар бугищ гьаниб гьоркьоб? Жив вугищ гьаниб лицемерзабазул гьоркьоб? Гьедин кколеб букӀана асхӀабзабазе. Гьелъ нифакъги, цинги ширкги, диналъул вацал, лъазе кколеб жо буго гьеб. Лъазе кколеб гьелъ. Гьелъ кколеб букӀиналъ хӀинкъи кьун, постоянно хӀинкъи кьун, ракӀалде щвезабун, гьедин чӀезабизе ккола, гьелда аскӀоре къачӀого рукӀине гӀоло. Щиб гьаб, диналъул вацал, гьанже нифакъалъул сипатаздасан? Нифакъ буго, диналъул вацал, мунафикъ вукӀуна кӀиго батӀияв. Ал-гӀакъадий вал-гӀамалийилан буго гӀалимзабаз. Цояв вукӀуна мунафикъ, цинги жиндир гӀакъида, жиндир убеждение, божи, божилъиялдалъун мунафикъун хӀукму гьабулев. Цояв вуго, божи битӀараб бугониги, жиндир гьабулеб гӀамал батӀи-батӀияб букӀун. Ай гӀамалиябги, игӀтикъадиябги. ИгӀтикъадияб кинаб гьаб, диналъул вацал? ИгӀтикъадияб буго, нилъее бихьулеб бакӀалъ иманги лъун, какги бан, кӀалги ккун, на самом деле ракӀалъ гьев чи абсолютно гьев божунги гьечӀо, гьесие гьеб ракӀ хӀехьолаги гьечӀо. Цинги гӀадамаз гьабулеб бугилан гьабулеб буго, щай, росдаца гьабулеб мехалъ гьечӀо, бес кӀосилел росдат. Росдаца гьабулеб мехалъ, как балеб мехалъ как бачӀого кӀолин, гьеб букӀуна уже жиндир куфру, Аллагьасдехун бугеб, загьир гьабурав чи. БахчичӀогоха. Лицемерасул щиб? Жиндир куфру, фактически капурчи вуго. Мунафикъилан цӀар щай гьесда лъугьуна, потому что гьесул кӀиго гьумер букӀиналъ. РакӀалъ абсолютно гӀадамаздаги божун гьечӀо, амма бахчун буго жиндир божунгутӀи. Аллагьасда бугеб божунгутӀи гьес бахчун буго. Щиб, сун сабаблъун бахчун буго? ГӀадамал цахилъун, цинги какдаги вачӀуна, рузманадги вачӀуна, цинги кӀалги кколеб буго, хӀатта хӀежалдеги цо-цо уна цинги. Щай гӀадамаз щиб дело, гьесул боцӀцӀун боцӀиги бугони, цинги алахцӀун гӀиги буго, хӀежалде ун щвечӀо бугилан. Амма щиб гӀилла гьечӀо гьесул? БожунгутӀи гуреб гӀилла гьечӀо гьесул. Гьеб мехалъ жив ватизе рекӀун уна, хӀежги уна, садакъаги цӀализе гьавус. Унго-унго, явно какги бачӀого, кӀалги кквечӀого чӀарав чи, цинги Аллагьасда божунгутӀи жинца загьир гьабурав чи, къиямасеб къоялда божунгутӀи жинца загьир гьабурав чи, гьев уже загьираб къагӀидаялъ капурчи, гьесул уже хабар гьечӀо. Гьанже цо-цо сипатал рицине бокьун буго, диналъул вацал, сундалъун лъала гьатӀарахъе мунафикъзаби. Аллагьас Къуръаналда жаниб абулеб буго, «АгӀузу биллагьи минаш-шайтӀанир-ражим», Аллагьас абулеб буго аварагасда: «Ва минан-наси ман югӀжибука къавлугьу фил-хӀаятид-дунья». ГӀадамаздасан ругила даже аварагцин удивить гьавулел, даже аварагцин гӀажаиб гьавулел хабар бицунел гӀадамал. РачӀун аварагасда аскӀоб бицун, исламалъул, цинги жигьадалъул, кир кинги бугулин. Цо сунат диналъул вацаллъун чагӀазул. Чагьи нахъа бицула цинги, абабай. Халифат бала гьеб нахъа гӀодуги чӀун. Ба нахъа гӀодуги чӀун халифат бала. Гьеб халифаталъул къокълъиязул киб букӀун халиязул? Гьеб халифаталъул къокълъи букӀузел багъи как ахӀамак как тарахъ къориш цо гӀагиялъе. Гьеле бад холезул кинаб халифат? Амма бицес кингиха бицулев, аварагацин, صلى الله عليه وسلم, гӀажаиб гьавли къайдалъ. «ويشهد الله على ما في قلبه». Амма Аллагьас нугӀлъи гьабула буго гьезул ракӀалда бугеб жоялдалъун. Аллагьас бицунеб гӀенеккулев, Аллагь гьезул ракӀалда бугеб жоялдалъун нугӀлъи гьабула буго. Щибха абулеб? «وهو ألد الخصام». ГьедигӀан мун гӀажаиб гьабун берцинго кӀалъалев. ГьедигӀан мун гӀажаиб гьел чагӀи рукӀила ракӀалдасан цӀакъ ккош, цинги цӀиматги рукӀулел, цӀакъ ккош исламалда дандеги рукӀулел, цогӀай исламалъ малъараб жоги гьабуларел. Амма цо жоялъ бицун гьезулгун бахӀс, гьезулгун дагӀба къезе кканани, ألد الخصام. ДагӀбаялъул бергьараб кутакал. Кинал харакъ дагӀбаялъул бергьараб кутакал? Жидеца цо жо дагӀба гьабулеб мехалъ, пакъичӀеб жо абулел, хъубаб, бацӀцӀадаб бицулел, хӀатта Аллагьасда божунгутӀиялъулги цо-цо рагӀаби абулел. Цинги цо жо гьеб Аллагьасда хӀинкъи абураб мехалъ, цо жо бицин аб мехалъ, кӀанкъ ватӀа. Цинги гъози гъоб хӀехьезе кӀолар гъоб рагӀинас ва щуго. Гьеб буго Аллагьас нугӀлъи гьабулеб бугъузул нешнас гьеб бугел. КигӀан дуда асулачӀо берцин хабар бицани. «وإذا تولى», духъадасан, дудаса гьебги бицун, гьес нахъ гьел индал, гьеб буго къайдалъха, чагӀи нахъа халифатги строить гьабун, гьел бахъ нахъ индал гьел, «ليفسد», «سعى في الأرض ليفسد فيها». Гьеб бахъ гьел нахъазе ун, цоял анаша цӀазе уна, цоял кьижизе уна, цоял кодошараб жо гьабизе уна, ай, нечисть, фасад, ракьа тӀибитӀизе уна гьел несго, бахъ захъ-захъун. «ويهلك الحرث والنسل». Гьаб бихьизабун буго, диналъул вацал, фасад гьабиялъул бищун кӀудияб бугила гьеб, гӀадамаз бекьараб, гьабураб жо хвезабулеб, чӀунтизабулеб, гьединго наслуги чӀвалел, ай чӀаголъи чӀвалелха, гьедин гӀадамал ругел гьеб. Ну, гьеб гъоб заманалъ рекъон биб абиснилан бухел. «والله لا يحب الفساد». Аллагьасе гьеб фасад гьаби, гьеб жо гьезул рукӀа-рахъи, гьеб жо бокьуларила. Гьанже щибха, диналъул вацал? Гьанже гьел гӀадамазда, «وإذا قيل له», гьесда аскӀов абун абунани дуца, «اتق الله», мун Аллагьасдаса хӀинкъила. Гьаммаха гьал рукӀула, диналъул вацал, бищун ахӀдолелги, гьел Аллагьасдаса мун гӀадамаздаса хӀинкъуларилан. Аллагьасдаса гуро гьал гӀадамаздаса хӀинкъулел ахӀулел рукӀула гьал рукӀизеги. Гьазда абидал, нуж Аллагьасдаса хӀинкъи гьеб фасад нуж гьабиялдасанги, нуж бицунеб жо батӀияб, гьабулеб жо батӀияб букӀиналдасанги абидал, «أخذته العزة بالإثم». Гьезул тӀадегӀанлъиялъги, гьезул тӀадегӀанлъиялъги, гьезул чӀухӀиялъги, гьезул такаббуралъги гьел рачулила, диналъул вацал, мунагь гьабиялда. Ай, цо хъулухъ гьечӀеб рагӀи абула гъов чиясда данде, яги гъос бицараб жоялда данде, гьелдалъун гьел кафурлъула, яги гьел фасикълъула. «فحسبه جهنم ولبئس المهاد». Гьезие бугилаха гӀезе, жужахӀалъул кӀал, цӀар кошаб цинги жал, яни чӀолеб бакӀлъун бугеб. Гьелъ, диналъул вацал, бицунеб бугебги контроль гьабизе ккола, дур ракӀалда бугебги, кӀалалъ бугебги, жо сахлъесут гьабула будалебги, хӀисаб гьабизе ккола, гьебмехалъ кӀалъазеги бегьуларо. Щай абагат жо бицулаги ватун, метерисеб къоялъ цоги жо гьабула мун ватараб мехалъ, щиб жаваб кьезе уже хӀадурун кӀиго килограмм жаваб. «إن المنافقين», Аллагьас абулеб Къуръаналда жаниб, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار». ЖужахӀалъул бищун ахада бугеб, бищун гъоркь бугеб, гьениб жаниб бугеб гьел мунапикъзаби, «ولن تجد لهم نصيرا», гьезие цинги кумек гьабулев чиги ватичӀила. «إلا الذين», гьедин Аллагьас гьел мунапикълъиги гьабун, лицемерствоги гьабун, гьезда печать кьабун толочӀ, диналъул вацал, Аллагьас гурхӀел-рахӀму кӀудияб букӀин сабаблъун, Аллагьас гьезие жигиги кьолеб буго заман, «إلا الذين تابوا وأصلحوا». Гьел гӀадамал хутӀизегӀан, жидеца жинца гьабулеб гьеб нифакъалдасанги, лицемерствоялдасанги тавбуги гьабурал, цинги хадуб гьеб тавбу жидеца лъикӀги гьабурал, ай, гьелдаса хадуб лъикӀаб гӀамалги гьабурал. «واعتصموا بالله», Аллагьги жидеца ккурав, «وأخلصوا دينهم لله», жодор дин, гӀибадат, гӀицӀго Аллагьасдаги жидеца цинги гьабизе байбихьарал. «فأولئك», гьел гӀадамал, «مع المؤمنين», иман лъурал гӀадамазда цадахъ рукӀизе ругила, «وسوف يؤت الله المؤمنين», щибаб ва хайза цадахъ рукӀизе ругел, муъминал гӀадамазда цадахъ, муъминал гӀадамазе Аллагьас кьезе бугила цинги, «أجرا عظيما», цӀакъ кӀудияб ажру, гьеб ажру кьолеб мехалъ цадахъ рукӀизе ругел гьел чагӀи. Гьединго гьеб дур нифакъалдасан тавбуги гьабун, руссаги руссун, лъикӀаб гӀамалалда жал лъугьарал. Гьел, диналъул вацал, гӀадамазда бихьдай бицун. Хассго батӀаго лъимал гӀораб бачӀунев чагӀи. Жал гуреб мехалъ, как базе чедал, мухӀилго жалги рехун, яги там щиблъахъ базе аб дилъаларо. Как базе рекӀун лъимал жанни, ровно цо минуталъ къадрат как базе. Цо минуталъ жанни гьеб дилъаларо гьанжан щиб успеть гьабилел гӀадамал. Лъималазе лъазе ккола, диналъул вацал, нуж лъимал ругонаниги, нужеда как базе тӀадлъараб мехалъ, как базе ккола нужеца уже. Нужеца как базе кколеб бугичӀани, нуж как базе тӀамизе ругичӀо. Аллагьасе бихьулеб буго нужеца гьабулеб бугеб жо гьанжани. Аллагьасе бихьулеб нужеца гьанжани гьабулеб бугеб жо. Амма цинги гӀадамазда цере, инсуда цере, эбел-инсуда цере как базе чедал, цин цӀакъго дагьаб мухӀкамго бала. Гьеб лъие как бала цинги? Гьеб лъие лъугьа вачӀугури, Аллагьасе как бай. Гьелъул лъугьа бу, диналъул вацал, нужеца эбел-инсуе, гӀадамазе гӀоло как бай. Гьелъ цин нуж ширкалда ккезарун. Нифакъалда ккезарун. Гьелъ нуж цого рукӀа, эбел-инсуда цере рукӀа, гӀадамазда цере рукӀа, масжидалда рукӀа, нужеца балеб как букӀине ккола цого къайдалъ. Дуе гъоб гӀедегӀедер баз гурони лъалеб батичӀони, гъулудин гӀедегӀедер бай машгида жаниги. Цин хадув гъов ватара чияс, дуца гъудин бала бихьараб махалъ, дуе замечание гьабун, мун витӀизавул, малъула баз кколеб къайда. Гьединго дуе лъалеб батичӀони. Дуе лъалеб къайдалъ баз ккола как. Лъалеб къайдалъ баз, мекъа бала батидал, гъов ватара чияс, цо гӀагарас, цо божарас, цо ракӀ бухӀарас малъула гъоб баз кколеб къайда. Амма мун цогиязда хадув гьабулавунани, дуе лъаларо цинги дуца гьабиз кколеб къайда. Гьел мунафикъзаби, диналъул вацал, ومن الناس, гӀадамаздасан вугила, من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر. Жал Аллагьасдаги божулила, Къиямасеб къоялдаги божулила, гьедин кӀалъалел гӀадамал ругила гьел. وما هم بمؤمنين, Аллагьас нугӀлъи гьабула гьечӀила гьел иман лъурал. يخادعون الله والذين آمنوا. Гьел ругила жидеца Аллагьги, иман лъурал гӀадамалги жидеца гуккулел гӀадамал. Амма وما يخدعون إلا أنفسهم. В итоге гьез жидерго нафсал гурони тӀокӀ гӀадамал гуккулел. Щай? Гьезул гьеб гьересиги, гьезул гьеб нифакъалъул зарал ахир лъибгизе. Эмма цӀикӀкӀун жидее буго. Значит, жалго гьез гуккуларкӀун рухел. ГӀадамал гьез гуккуларкӀун. وما يشعرون, гьезие гьеб лъалагила. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. Иман лъурал цинги, цӀалитӀар гӀадамал асул щвараб махалъ, гьезул гьабулаха, пиша кутакаб цинги жал муъминзаби ругегӀан кӀудияв вищикаде горелъул, жалги цинги, цинги хабали, ахишкаби гуллан чӀо. Амма وإذا خلوا إلى شياطينهم, жуда тӀорелъил гӀадамазда аскӀове хутӀидал цинги, щиб хабулел? قالوا إنا معكم, ниж мун гугӀан чагӀи вугилан вугьузда. إنما نحن مستهزئون. Жал махсара, просто махсара хочги гьамукӀан гуро сахибан. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. Аллагьас вугила гьел махсаралда ккола, гьедин гьезул къосиялда жаниги гьел цӀазарула, цинги гьел жан гьел сесеблъуги рукӀизе къиямасеб къо гьел жалго хвезегӀан, цинги къиямасеб къо гьел гьезул гӀазаб щвезегӀан. Гьединал гӀадамал гьедин гьарул Аллагьас. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Абу Гьурайрас хӀадис буго, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Аварагас абуна, Бухари, Муслим бицараб хӀадис буго гьеб: تجدون الناس معادن. Жуда гӀадамал ратизе ругила магӀданал гӀадин. МагӀдан щиб, диналъ вацал? МагӀдан буго ракьулъ бахъулеб жо. Цо магӀдан щиб, диналъ вацал? Ракьулъ бахъулеб жо. Цоялаб гамачӀ букӀизе бегьула. Цоялаб пахь букӀизе бегьула. Цоялаб цинги алмаз букӀизе бегьула. Цоялаб месед букӀизе бегьула. БатӀи-батӀиял. Гьедин рукӀула гӀадамалги батӀи-батӀиял. خيارهم في الجاهلية, жагьилия жани, до ислама, ислам боссагӀан, сав буги гьамун Аллагьасда руссизегӀан, гьениб жани жидер рагӀи кколел. Жидер бицаралъе рагӀиги бугел, жидер бицаралъе гӀадлуги бугел, гьединал мухӀканал гӀадамал гьел рукӀунатани жагьилия жани. خيارهم في الإسلام إذا فقهوا. Исламги бичӀчӀун, динги бичӀчӀун, исламалда рачӀараб махалъ, гьаниги рукӀула гьеб къагӀидалъ дураркъал гӀадин гьединал дастуни, гьаниги гьединал дастун рукӀула гӀадамал. وتجدون خيار الناس في هذا الشأن أشدهم له كراهية. Амма гьезул гьединал лъикӀал гӀадамал рихьизе ругила дуда, бищунго цӀикӀкӀун гьеб дин рихарал рукӀаз ругила. Кьел лъала, диналъ вацал, ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу кинги вукӀарав ислам боссагӀан. Гьединго цоги асхӀабзаби, къуватал асхӀабзаби, хадуб къуватал, кутакаб къуватал ккола исламалъ жаниги, нугӀатун хадуб кинаб къагӀидалъ исламалда дандечӀун рукӀана гъол. Щай гъозул бавгъа? Ихласат гьабула. Гъози жал ругеб жо битӀун бугилан ккун, гъожоялъул хӀакъ кьола, гъолъие рахъ ккола, гьадин рукӀана гъочагӀи. Цинги хадур жал рукӀараб жо мекъаб букӀин гьезул бичӀчӀараб мехалъ, гьацияла динги исламги битӀараб бихьараб мехалъ, гьанижанги байбихьана гъоз гъолго къагӀидалъ гъоб цӀунизе. وتجدون شر الناس, амма бищун квешал гӀадамал ратизе бугила, ذا الوجهين, кӀиго гьумерал гӀадамал. الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. Кинал халкъ гьел? Гьал гӀадамазда аскӀов цоги куцалда унаро, доци гӀадамазда уммат цоги маскаят унаро. Гьел гӀадамал бищун квешал гӀадамал. عن محمد بن زيد أن ناسا قالوا لجده عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه. Гьес абулеб буго, диналъ вацал, табигӀиназул чи вуго гьев, ГӀумарас абулеб васас, вас уже кӀудияв гӀемер араб мехалъ, гьесда цо рази ретӀунес абулеб буго: إنا لندخل على سلطاننا, нижила, нижер султӀанасда, гьанже нилъер правитель вугила. Гьесда аскӀов жанив унеб мехалъ, فنقول بخلاف ما نتكلم إذا خرجنا من عنده. Гьениб жанила жал рукӀула цо спиртна кӀалъалеб мехалъ, кӀалъалел гӀадлуги, бицун жоги мухӀкана, къвадила чӀамал журо мухӀканги холила. Ай, дуралиялде гӀадин рукӀула къвадигиха. فقال عبد الله بن عمر رضي الله عنه, гьес абулеб буго: نعد هذا نفاقا على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Гьеб жоги нифакълъун, лицемерстволъун рикӀкӀунеб букӀана жуца аварагасул заманалъ. ГьедигӀан чиясул хисизе бегьула, диналъ вацал, чи вукӀине ккола цо къайдалъ. عن عمار بن ياسر رضي الله تعالى عنه, гьесул хӀадис буго: من كان له وجهان في الدنيا, дуниялалда, диналъул вацал, кӀиго гьумер бугев чи, والعياذ بالله, كان له يوم القيامة لسانان من نار. Къиямасеб къоялъ гьесие бугеб бугила цӀаялъул кӀиго мацӀ. КӀиго мацӀ бугеб бугила гьесда къиямасеб къоялъ цӀаялъул. Дуниялалда кӀиго гьумер бугев чиясул. Гьелдалъун лъазе буго, диналъул вацал, чи бицунеб рукӀаралъе. Гьанже нифакъалъ жан кинги хъван ккола, диналъул вацал, нифакъалъ кинги рачӀун чагӀи. Гьелъие рихьизарун сипатал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. قال النبي صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: آية المنافق ثلاثة. Мунафикъасул гӀаламат бугила лъабго. إذا حدث كذب. Хабар бицулеб мехалъ гьерсал лъугьулес. وإذا وعد أخلف. КъотӀи гьабураб мехалъ къотӀи хилифлъиги гьабулес. وإذا اؤتمن خان. ГьинтӀа цо божилъун тараб мехалъ лъие хиянатлъиги гьабулес. Гьединго буго цогиги хӀадисал жаниб, диналъул вацал, аварагасул цо сипатал мунафикъзабазул. أربع, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. Аварагасул рагӀи буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ункъо сипат бугила, диналъул вацал, ункъабго сипат чиясда жаниб бугони, гьев чи вугила гӀицӀал вацӀцӀадав мунафикъ. Щиб хабар, диналъул вацал? إذا حدث كذب. Хабар бицулеб мехалъ гьерсал лъугьулел. وإذا وعد أخلف. Гьанже къотӀи гьабураб мехалъ къотӀи хилифлъи гьабулел. وإذا خاصم فجر. ДагӀба гьабулеб мехалъ кутакаб, кутакаб дагӀбагъиялъ, хъубаб бацӀцӀадаб щун, исламалъул къватӀи кӀанцӀиялда щун дагӀба гьабулел. وإذا عاهد غدر. ГьинтӀа цо жо божилъун тараб мехалъ, гьеб жоялъул гьесда рекӀкӀиги гьабулев, цинги хиянатлъиги гьабулев. Гьединго Аллагьасги рехсолел гьезул сипатаздасан бугила, диналъул вацал, диналъ жаниб кӀвахӀаллъи гьезул. Какида жаниб кӀвахӀаллъи, дагь гурони Аллагь рехсолел гуртӀи. Гьебги мунафикъзабазул сипатаздасан бугила. Аллагьас абулеб Къуръаналда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. Мунафикъзаби ругила, жидеца гуккулел ругилан, وهو, Аллагьас хадигӀун гьел гуккулел ругилан. Кин гьарилел мунафикъзаби? وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Жал какда рахъулеб мехалъ кӀвахӀаллъи гьабулел ахир рахъулел. يراءون الناس, жидеца гӀадамазда бихьдай гьабулел. ولا يذكرون الله إلا قليلا, жидеца Аллагьги рехсоларел цӀадагь гурони. РочӀунгутӀел ккун гуро Аллагьги жидеца рехсоларел. Гьел гӀадамал руго, диналъул вацал, Аллагьасги аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мунафикъзабазе, мунафикъзабазул рикӀкӀарал, гьезие мунафикъзабазул сипат гьабурал. Щибаб чияс хӀисаб гьабизе ккола жинца какда вахъулелъул, Аллагь рехсолелъул, садакъа-хайрат гьабулелъул, Аллагьасул нухда хӀалтӀулелъул. Жив кивухда вуго, гӀадамал кирухда руго. ХӀисаб гьабизе ккола чияс. Жив кивухда вуго, гӀадамал кирухда руго. Дуе гьелъул интересги бачӀунани гӀадамаз гьабулеб Аллагьасул нухда хӀалтӀиялъул. ГӀадамаз Аллагь рехсеялъул, радал-бакъан азкарал гьариялъул дуе гьелъул интересги батичӀунани. Кака хӀелу какай, какда интересги дуе бачӀунани. Цогидаб Аллагьасул нухалъулги, Аллагьасул нухалъулги интерес дуе батичӀунани, хӀисаб гьабеха, мун кивухда ккола вугилан. Гьебмехалъ дуца жиндие хӀукму гьабе. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.